Bune ra lao ake ke mai? Mai to samporo wali mada ke, piti ra kalampa amangadi ka. Tapi, irae, kai piti ke. Re oca, re oca lamu te. Conggo udu, conggo udu terus. Irae, na mai ra to conggo, irae, kai piti waktu ini ku nahu ke ni. Irae, na mai conggo, irae, kai piti ka ulu ka kento kai ke di bonto ke aka. Irae, na mai conggo, cara conggo nahu ke mai, ti mau di bonto wea ke conggo di kai ke. Irae, oh, iyo, wara paca. Irae, tika wara loko paca aka selalu membantu pada saat susah ndake ngena. Ma lao segera ara uma wa'u paca aka ngena. Irae, aka ku toho kaina paca kai. Aka ku paca aka. Laila. Assalamualaikum. Irae, wara mai jabarai makai ke dua. Irae, paca e. Coba ca. Irae, aku caku ita paca ke wara aku, wara galowi, nganti kasih paca gitu. Wara ita nena. Ini aku nih mana ake. Biasa mai lamba tetangga doho, tentu damai kone na ma sibuk ni. Tika dari sibuk. Butuh makan. Aku Cina. Nah, ke tio, ita pako do, salah kena wana dou Cina. Wa'ura. Cina, sampuru garam, ita. Baba! Irae. Jangan hari, Baba. Aduh, mena ore masa, tidak tahu kai ma wa'a ake ke. Pasti wara ulu. Ulu au, ulu au? Te wara bade mena, ujung-ujung ku mai raho ulu piti kana. Te ja, ada masa ke, sabun. Te lao landa masa, lao landa masa. Mangga dikit ya, jatuh. Nai, nai, nai si landa. Pokoknya landa, au, landa nai si. Ini mau singgung gimana? Tiwara tu, sekitar. Tiwara, Baba. Au, waduh, nah, jujur taho, gua sini gua nggak butuh. Sebenarnya mungkin ya sih, gua nang kema, namanya masa. Wa'ura pata ba nahu Cina, nggomi sama labo wara biduan sabua ma sarsi wede, ma tangi kan imitasi. La eren nga. Bandi cakam sarsi akan. Cuma itu kita ma artis kan, ma artis ku, cuma ini. Oh, berarti na'e gaya mpoa kai pala nggomi, pala si imitasi ncau. Iya, mu Cina. Tiwara piti. Tiwara, tiwara. Tiwara, tiwara. Wati, tiwara. Tiwara, tiwara. Dula, dula. Dula, dula. Tutu ire sapu katera na tu. Suki, suki.